Ам ужунче. Ана, херетиптер силер. Ам базы. Долгашпайды, долгашпайды. Ону чеп. О, аны да саккан, доо, идине, доо, халар. Эй, наада. Я же приезжала, на готовое стояла. Я уезжала. Ону тыртар болур. Отар тоже назрынган. Тырт, тырт. Ана, ана, зоргар, зоргар, ана, зоргар. А неге чарыңар хей болду? Ийе. Ында. Ал, ал, ал. Эжик бажын, эжик бажын. Эжик бажын. Ам чи киир анаан, анаан. Анаан битте. Ийе, ийе, азын, азын. Эжик. Ой, ой, сатты. Бо бетинде ханаң база шарып алган бо. Эң ортузун. Эжиктиң эң ортузун. Эң ортузун. Эжик ортузун аштай аны. Эң ортузун. Ортузун ийи кыды. Ортузун ийи кыды. Тренер күштү бирээ. Ону шыдап. Они только. Ча, ча, чалып берди. Финиш, финиш. Шу. Эй, ана эзирлер, ана эзирлер. Алды, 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 алды. Мен чорттум деди. Ол, ол, ол. Ана, ана. Шу! Оппа, ола сен. Дейт, дейт, дейт. Эй, иш, эркек. Алла. Шу. Шу, келди. Че, че, сен бертен бол, ош орда. Тедин ал, тедин ал. Артына девиди. Че, дүрген, дүрген, дүрген. Ол да озаннан келди. Калбай эле кайгышка. Ужу айдадым, Чыңгыс-Хаанның ужу айдады. Бо, бо, чыңал. Бо, наан, Чыңгыс-Хаан, бо. Бо, на. Наан, бо, будуң адаанда. Бажыңда тыттыт. Окей, тырт, тырт. Окей. Ол, ол, тырт, тырт. Не, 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 давай, шурут. Чол, чол, чол. Ала, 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 халы. Тырт, долгун, тырт, тырт. Бия, дол. Чорба. Эргей деске маадары, кайда чедип каалыңар бе? Молодцы! Каан үргес, багның шынарын көрүңер че. Я, багның шынарын көрүңер че. Телефонуму. Мени карап. Нааланы оксунмаңар. Ана, ана, чаңы соңу шөй, шөй. Дөңге төктүрбеңи шей. Ана, ана, оксун, оксун, оксун. Ол, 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 дүрген, дүрген. Айда, дүрген, дүрген. Очур айыл, очур, очур. О, деди, чыгыры бергедей бер. Наалар, наалар. Олла! Олла, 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 олла! Мына улус, улус дыңнаваңар, оор-дур ону. Кадан досуң ол, э? Улус дыңнаваңар. Улус дыңнаваңар, оор-дур, боттарыңар, боттарыңар. Ана, ана, улус дыңнаваңар да. Ам ол тайын калып бак. Бузар база эдип. Баш. Бузук. Бузук маанын бузук. Ээр бал, бузук. Ээр бал, бузук. Ам ол тайын кило бар.